Yambi, yambi, awirinami, mi na bakere ngbarago nga oni di gaoni regbo berewe ka du na ani, ka gia gu sakapai nga ga areme. Ani na fura areme tipa pa ngbatunga Azande. Gu ngbatunga nga ga Azande ni basasa. Na ka ti ngia bangire go ti agu, oni ki tingidi nga re na ni rogo gaoni karagapai yo. Na oni ki subscribe nga ku rogo gi channel re tipa oni ka bi agu vovo video mi nika manga na aregbo dunduko. Na ti nika undo a ka promote gu mangapai nga gaani nga ga Azande na fugo rani na gu inohe nga gu ka go ago tirani na ti ki ingisi dungu gaani aboro. Tidu, mi na yambi roni nga oni bi nga gi video re da ti kina yangadaha. Abagua, Abagua. Abakpoto, Abakpoto. Abamburo, Abamburo. Abangombi, Abangombi. Abanguri, Abanguri. Abagbate, Abagbate. Abagere, Abagere. Abagurumo, Abagurumo. Abaika, Abaika. Abakongo, Abakongo. Abakpanda, Abakpanda. Abakpuro, Abakpuro. Abakundo, Abakundo. Abandogo, Abandogo. Abangbara, Abangbara. Abangbinda, Abangbinda. Abangboto, Abangboto. Abapia, Abapia. Abarambu, Abarambu. Abaringi, Abaringi. Abarugburo, Abarugburo. Abatiko, Abatiko. Abauro, Abauro. Abautukpo, Abautukpo. Abawari, Abawari. Abire, Abire. Aboro, Aboro. Abukuru, Abukuru. Afuonzungbo, Afuonzungbo. Agbambi, Agbambi. Agbembara, Agbembara. Agiti, Agiti. Akaringa, Akaringa. Akenge, Akenge. Akowe ki du ni Abananga, ki du ni Abakpo, ki du ni Apambia. Gure nga ngbatunga re. Ani du nga Avungu Bakindo ku Barana yo. Akparandi, Akparandi. Akpongboro, Akpongboro. Akpuro, Akpuro. Akurangba, Akurangba. Ambare, Ambare. Ambata, Ambata. Amenguna, Amenguna. Ametari, Ametari. Ametu, Ametu. Amiendi, Amiendi. Amugba, ki du ni Adiyo. Angari, Angari. Angbadimo, Angbadimo. Angbaga, ki du ni Bagbangi. Angbapio, Angbapio. Angbaya, Angbaya. Angumbe, Angumbe. Anguri, Anguri. Apuse, Apuse. Arembete, ki du ni Rembete. Asekere, Asekere. Aubari, Aubari. Augu, Augu. Auma, Auma. Avungara, Avungara. Avotombo, Avotombo. Avudima, Avudima. Avudimaka, Avudimaka. Avundukuro, Avundukuro. Avunduo, Avunduo. Gure nga agu angbatunga nga ga Azande. Agu bangire na go tini mo tingidi nga re na ni, na ka ti ngia mi yambu rimo ngbatunga ni iraira ha, mo ki mbakadi nga fere rogo ga comment yo. Ngbatunga Azande ima nge susi agu angbatunga du rogo South Sudan na baha dunduko. Gure nayugo ginipai furani, nayugo gupai nga Azande ima nge, ani du agumba nga ha fu aboro ya. Bakere tambuahe tie fu gaani bayugu nga Benjamin Arona Tutuo. Bambiko ko undo rani ani ini ngbatunga Azande nga gu angbatunga bangirani ima go tini rogo gako buku yo, i aimba ha nga Agu Apai Azande Anamangaha Mbata. Tambuahe fuko gbe. Na tambuahe furo a tipa dia mo gamo regbo ka bi gi video re da ti kina yangadaha. Mi du nga Paul Jerome Bangbanda. Ye na agi apai re furoni. Mbori du na oni.